Ono zingapi? Ono zingapi? Na we njipambo nga we. Ojatika jira ya, man. Ojatika jira ya. Mba, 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 ngai. Man, were man, ojatika jira ya, man, ojatika, ojatika. Ngeno kombo, ngeno konjo kuya mate bukulu. Ojatika jira ya. Mba, mba, man, ya. Jira ya ni, man. Bukulu baba? Ee. Apa mafeti wa oduzendo wa. Ai, pae monda ba hoya, aku mafeti ya bai. Ngai were ni ura, kajira bela kin ke ba jiro peso jira bela ni, ngai jate keta ma, mutu kuna sio mutungo beni. Pero ndonge. Londa ma yura de bukulu baba. Londa. Ai ni. Bulando. Ni. Ni. Ni bakabi. Oh. Tafulala omode. Tafulala? Oh. Oh, unjabo? Panje. Nkombule, onjia mukai kwene onga ulinga. Or. Aya nga, ha? Nga kungeno heno ko nyida bo omulume, ha nyida bo mukai ita. Or. Manu, manu, onyang. Mara omanu mba pandje okutumia oka ni ota okola. Okola pandje, ombomba ndji yesile mlango. Iya, monda pe uche kuti ovalume nga pe monda nyata omukai, ye ndjindi omukai. Tafulala. Wale ojo ngango wajinda munga washikwame. Hola, marma. Manu were. Ba ore ba. Manu were, manu were. Wahaluka. Manu were mba. Enda nende ao mbomba, okola. Okola mba. Ha? Ha? Amanu. Mukenje. Nje kwira nawa. Acho, yako nje uchinda ngeni, ha? Papa kwani wenda komoto okulanda. Ya. Tango, manu nga. Or. Oh, wasane mai, ya? Wasane mai. Wasane mai. Wasane mai. Or, or. Or, nanga, or. Nanga jandra ko, ha? Umbe. Or, ko ma ko.